Hello guys, apun kumru sudung, ngo Monjit bu kamna mi nam prank channel pa guys. Silo ngo prank video shoot kap gupon nam matai, kintu prank video jam shooting na tomang. Émpila madung silo ngo ngoluk Mising jok hubak ke ajok popular luna malakon dung, pura mane controversial poi luna Lucky Bhai. Lucky Bhai mé silo ngo mituk ko ajok gumo bo homna. So guys, apun video dém last dok kabilangka. Jiman pari nolum ngo entertain inam lang silo chesta e. Aro guys, soyung ekta doying ko ludung. Supak alopong ngok channel sém subscribe mari, please subscribe likto, aro rui dok dungna bell icon namin dobai lala tok, jate ngo aduloi anu anu video ém YouTube so daliya ji odo nolu longana pala kala. Aro guys, déko deri yemape bum phone dém logai polai. Guys, busy lo. Hello. Hello. Lucky Bhai bhai. Ha? Lucky Bhai bhai. Sékar no? Ngo amin Rocky émtagné. Acha. Nok video aipé kadung ulu, dei. Acha. Luna mane, keitaman doying ko tatnam légangé. Nok dolung okolo, okolo ane kai, bro? Ngo Sisi. Sisi. Sisi, Sisi okolokkan? Uttor Dumkota émna ngo. Acha, Uttor Dumkota dokké. Sékar no? Ngo Rocky, ngo amin Rocky émtak. O, mane, kume phone tagan, mane, karon no aiyam lukuto, aiyam bujila mane, kapé kaya. Karon dém mane, kapé phone mane. Phone pa na, phone pa na. Famous né tani apni phone dang malang kin mane no. No pura viral idung. Acha, kintu kuma ai ke viral ho, ai no, viral. Nok video ém dung ulu, deleko kalu. Dei. Okolok kuni ulung ai? Ngo Gogamukh sokké. नहीं, झूठ बोल रहा है। Gogamukh. Aro okko idun, bro? Kanman na wala lo. Kanman na. Acha, ai bro. O. Kapi kan video ngurung kabek toku ma dei, mane. Video, lumang, private ém kamu sula. Private ém non matak ku. Kapil private ton? Ei bhai, luma dei, abang no private likto émna. Acha. Ngo tatdung, no pura yésléng go pura pésokang émna. O. Pésola min delete tokuna tatdung ngo, mane nom roaster party dé morilla, démpé démpé déko, no pésokang émna tatdung ngo, mane yésléng go sukang émna. Pésokang dém tu, ngoké pésonam kama gédémpé. Video private, bas ekai no pésola private ma bonna, aro private ma bonna, tetiya compromise korilo aro apun kapé, taniya imuri ar apunké kada kamna, apunké main chuka mun tu private to bonna, oin ko doying kama. Ludung, mane, tatton na mane, roaster aum ko dung, roaster aum dé mane, no morutto, no yésléng kang pésola mane, edom podom pom na doying ko dungnam tatton na ngo. Ai, ado, lumoto, ngoké pésonam mane, pa kama se kum. Mano, tayem kal pésong kan. Péso ma baru ekuno sin no. Pésokang no, dagang mane, actually no, kapé kam no, no kam private tagan kapil mane no, bulu agom dan chala no kuma mulo, delete kun da private yen. Kinno ba ka private tagan mane, ini modem kun mane, nischoy no pésokang émna mane. Posorung kang, actually, morun nam dé besi na pak, posoka na pak, morun kina kon. No, actually, no posoka na morang kon. Édé bro. Agom dém lupiyé buji tapan taba dém tikan basa déko mane. Vlog video kadang, subscriber respect ko, ha. So, agom dém buji, mane lupiyé. Ngo misém lukiné mang mane, actually, ngo kabég na pa luda, actually, ngo na. Ngo misém lumang, ketiyao ngo misém lumang. Ngo kabég lapa luda. Actually no posorung kan na, karon tinijon dé ekjone mili mato ketiyao. Ami tinijon dé buluk dhabum suda, akou ekjon dé bím jikila ajoné ami. No ami buluk luposula ajoné. NJ bro, NJ bro kom neki. Bík luposula ma. Aru édé, BK Roster. Kampon ko, bulu nom amuk la pagdai, ekdom lubuk lusuk, lujer lujer. No kintu posorung kanné kintu dé, no bulu amuk posorung kanné, mane, oko iba kam nai. Oh my God. Ko bostu na agom na eke bujila ma, ko agom édém ko ludun. Ko agom mane no kapé video kam no dilé iyé kun, mo basin mane, homajon kai phom nai bonai takbo, akou kapil no dilé iyé kun mane. Lubidu boya ngadan ko konéng ekjon iku involve kam. Accha. Ané abu konéré ané abu doying kon aru mane ipé mílo édém toi konéré kahini lentil duyé, édé close lík tak bona kati dang mane. Ngoluk konéng konnam dém koné dé tap kosto mai ngoluk. Aru édém মানিছো বাৰু, édé koné doying dém বাৰু মানিছো আৰু. Aru ko, nok video ngolu live karak. Jomi dak, jomi mang entertainment dung video kiri. Émpigel no, yané, mane, double meaning, édé double meaning ké use gel, mane, yané yamang akou use dak je, koné démpiné video bonai dan nolu. Ma bai, ngo lampé direct pé yané agom ém lumang dé, okay. Mane, ngo agom é, ngo video kitu dé je, sékai bé aglíng sai, sékai bé hurt yé, এনেকুৱা video মই নবনাওঁ দেই. Mane, bostu dé normal. Oino ager kamané nokké, mane, oino ager kamané, yané dé luma pa no video dai la mane ma. Accha, yané agom do okoré mé nolu tasso mo kintu. Édé nam koru man. Édé bulu to direct ko idum mangkan dang man. Édém aru bang len guma on na. Dei. Entertainment éné okoré bujida negative kola positive, positive pala man positive yépé, negative pala man negative yépé, édémpén dagbon. Man dolung na, actually dolung kara dé kokang sin pé hiki pagé double meaning pé agom nam koré ram na. Édé bulu aima, édé bulu aima, édé bulu video bonaiyo bro. No, édé ta aima na agom ko tu luring mane video do bulu, video dé negative pén bujai da, positive pén bujai da, édé mane kona ngamar ka first time jodi, okoré proceeding pi dara mane এইটো নিয়মতে গৈছে. Negative কে negative টো যায়, positive কে যায়, negative পালে আপোনাৰ negative, positive পালে আপোনাৰ positive। Double meaning টো বনাই ma. Édém ngo yam ludu na. Ekdom ko bonai, no bai, misa over bulu bat koro. Muthote bro, édémpiné video lokota bonai jabong dei, মানে একদম বহুত বেয়া লাগে আৰু দেই. Aidak no ludu mílo, aida একো নহয়, বেয়া নাপাওঁ বাৰু. Édémpiné video kintu lokota bonai jabong, ka ekdom kintu aima etu. Kintu aidak baru, okay, baru. Okay. Sisiré tu mote matu. Oh my God. Ai, kintu bulen gela ba damiya kintu aiyo luno bita kintu babu. Édémpin video bonaiyo. Okon bostu na don bi pam na phone ta giné okon phone ta na bujila okon laga. Mane direct ngo are ngo Mising homaj ngo agé agé taniyé. Mising homaj ngo ketiyao yamo lama, dei. Mising homaj ainé agom dé solib lagiyé. Ainé doying koré solib lagiyé. No kangkin mai baru ngo séko di, dei. Gom pabo. Ladu pa no gom pabo ngo sékon ngo kodi no. Kintu no pilong ngo just. Aida guru olop aiyépé baru no. Aipé no bol kara, bol kan tani botol imang. Bol kané mane ngo power dém to kin mara dei, ngo power, ngo কি power আছে no dém গম পোৱা নাই বাৰু দেই. Dém aidak baru ngo maro séko, ngo tu baru, ko yanam lo baru, ko nolu, tani kaiyé video kodém kanggo orang, kapé kapé yané ko. Jodi no video bonai lírang lo, original bonai lírang, ainé content ko video bonai tok. Oro ka gémín sugola sékaim, views panam lang, ulu lugolang kula, ulu igola. তেনেকুৱা নহয়, নহয়। No YouTuber na kono malung, lunam démé maluk tom নহ'ব নহয়. Taté mílo si kal ula mang. Doko, controversy agom dém, okay, mane, édé doying, édé kintang ko. Je ngomsin, aima pun ngomsin bonai to problem kama. Ngosin jodi sékaimé, tai pun ngosin bonai. Eitu apunaluke YouTuber, ekta ko subscriber kané dokkin odhikar dung, 1 lakh ko subscriber kané dokkin odhikar dung. সবৰে অধিকাৰ আছে, kintang ko. Je bíkké ekkai ké 50,000 koru, ekkai ké 60,000 ko subscriber dung, je buluk uporot video ko bonai lamang, এইটো নহয় মানে. Buluk bhul dém kai ko buluk uporot dosin na video dém bonai la. Doying na mane. Édém buluk mo dé, go mabang dé, bro. Édém buluk mo dé ko tap bang, édém buluk mane kahini ko tap giyé mabang. Muthote ngok lunam dé ségo, aimapé double meaning agom mane use gela, kintu video bonaiyo. Dulu jodi édé gémín sunam kalu mílo ko ekdom aima bai bagén, édém pun nohoi nohoi. Aiyo, ainé no video dé aiyo ka kolang kita pun oro ké ngo kita gémpa sina video kamang kina ba, iya sina sékin pola. Oh, no, nolu video koré kalang ekdom mitto ta buka bang mane dei. Édé, muno to lo ta gémín to, édém pun nohoi nohoi. Aida, aida, puna aiyé baru mo video. Sina video bonai yok, aida video bonai lang dei, bro, ngo baklo aiyo no video. Video bonai, aiyo bonai lang. Édémpé mum pa homaj pa gémín sula amuk tamuk édémpé luba. Are, ager kamané no dukku. Oh my God. Ager kamané. Aida, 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 aida. Édé na, zobo na, rokka, kintu badiya amlo na pagiyé dé, iba bulu nobi dé, ngom badiya kintu, ngo bak nom aya alapé ludu mane, aya alapé mane ngo direct attack li mane tani na, ngo lupo tang na ekbar ko. Dei. Ngo lupo tang na ekbar ko. No, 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 no. Ngo tang na ekbar ko na, dei. Rokké next bar kintu no তেনেকুৱা কাম নকৰিবা আৰু. Dei bro. Ngo mane, no kinara na ngo seko di. Rocky, Rocky, Mulai kinap dang na baru, Gogamukh kinap dang na. Dei. Gogamukh do ngo, dono na jagom sin hurmae. Gogamukh, Mising Régam sok lang agerém gerdak, ainé ainé agerém gerdak. No kintu aimané agerém germílo kintu nom direct ko hukum tokka ba josa dei. গম পাবি আৰু। No kali kan tatke tatke tangném pé idan né ngo. Mépang kuma inde. Are, kam tatkinyén ngom? Ngo social media lo édémpé viral né tani mada. Ngom no kangkinyén? আৰু nok ngo লেভেলৰ মানুহ নহয়। No YouTuber, ngo YouTuber নহয়। Are, ngo YouTuber para kom kangkin ba, okol no kangkin, no meeting siting. O, meeting, okol meeting no geketang né? Acha, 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 acha. O, tupa ma patoku no. Dei. Ma patoku bhai. Okko ma patoku on. No séko jingo cinto bo. No séko na. No, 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 no. Lupai tabo ngo séko jero karo kapé kinpé namé. Kanam Yirnam prank dok. Hona sempang na. Kon. Guggu pa ale ida bukku me tatgam da ajjoko. Kanam Yirnam prank nam sine. Are, nokar bo, kabar bikan bontu, kabar pa nomom. Aglíng samun de ja, aiyo ekdom de jog lu rep na baro. Kabi kan dém bikan no. Are. Kabi kan ngom dan na target ka je, aiyo, det. Sékom ludun no ai. Prank call émna na, ngo kala du da, nok video kadak dé, ngo kadak baru, nok video kasila do. Upang tatkin to kuwa lu da. Kapé tatkin nai ngok alíng dé, mane? Kanam Yirnam YouTube channel dokké péda, moja bhai, moja, moja, moja. Bro. Jan doing. Kapé tatkin takto né? মই চিন্তা কৰা নাই ভাই, মোৰ বহুত ভাল লাগিছে দেই, mane, luma baru no, ngo YouTube channel sém kapil kuli taka je rok bí, édémé ngo, édém ilama pé do ngo nokkan pé ngo video ko bonai pé, prank ko ipé nokkan pé ngo kuli ko channel sém kuli taka. Émpila sok ngokké ekta duita ko bonai namé dung, édém ko orok ko inu bonai namé kama. No video ko katíl dulu pé. No puno ngo lupo itu ko kapé tatkinto kono? নহয়, nok video kal dula, nok video ra alíng dalang hok kori mili dang mane. Koi bhai ngo mane, doubt gam kang mane, ngo bostu dé séké ai ko idu ko mane. Ngo ko tatkin nai bom nam mo takan no. Ko tatkin tak no re bo. আবে ইয়াৰ, no নিজে প্ৰেংকষ্টাৰ হয় no ভাই, মজা, মজা। No ইমানকৈ kato, আৰম্ভ ran na কিমান নেক্সট লেভেলত no লৈ গৈ আছা মানে, চিৰিয়াছ লেভেলত মানে। ষ্টাৰ্টিং ran na no, মজা মানে। ব্ৰ, একো নাই, এটা ধেমালি আৰু দেই। বঢ়িয়া, বঢ়িয়া bonai to bhai, ngo kala dung nok video ko do na. Bro, tatkin nai na mo takan. Ko tatkin tak na. No. নহয়, nok bostu dé, nok video kal dura tu mane kai, Mising prank video mupine kal gíra mane. Mupine mane kabang ko akot do lenma dolom sin mane mupine search la karo kai mane. Mising prank video na bule na. Bro. Okay, just dhemali ngo, diko agom to ji édém bulum serious layok, just. Sai ko agom sin na, édém bulum serious la lagi, ngo sin just entertainment légapé ngo. Aru ko nom ngo, aimapé mo lumang, nom personal pé ngo, kai pé mo lumang dei, just entertain. No kaba ame entertain idak di, ngo, eru ita kai. Ngo ba, aglí no, aglí ba, prank dém no korom aglí na. Actually prank, dei, prank ém mane ako ngoluk no, ngoluk Mising tu ako ya buji ma ako dei. Okay. Aidak baru, ngo pura busy lung mane. Busy lai dung no, ngo baru disturb to, orok la sorry aru dei. Aidak baru. Iyo mana. Okay. বাৰু, ঠিক আছে, ékam ai. Guys, silo bím aiyopé pakko na méta kintu pakla tomang. Mane, kinpakto. Déko lugung ai tomang, lupang ai tomang mane, bí ngom mane kinpakto, bí sin ngok video kadagam da, mane tatkinpakto. Émdakom sin guys, video sém kala no ajjo dakom mépomílo, ajjo dakom entertainment patomílo, please like, comment, share ko ibilang. Aru guys, nolu ngom support namdé aipé kom dung kinda. Nadam bimílo mane asin sé rokudung mane mépomang mane. Nolu ngom support topan, odomín ngo nolum ainé ainé video ngém, yirkané yirkané video ngém, dalila nolum dekhai layé. Aru guys, nolu légapé ngo ammé ngom dampam na igo sudo pong ma video ngém bonai dung, émpila sin noluk support namdé jo kom dak. Please guys, support te ngom mane, nolu ngom support mílopak mane ngo sin asin sé mépola, nolu légapé ainé ainé video ngém, entertainment video ngém nolu kolopé ngo dekhai layé. So guys, rokasa video sém kala nolu ajjo dakom kintu mépomílo please like, comment, share ko ibilang, orok apíngé mépola aga status do 5 minute agom sin, 10 minute agom sin, 20 minute agom sin, please ekbar agom lébilang, jate nok sé bíro sé ajjo aguaila gíla dopé, nolum írman bola, apíngém mépo mola dula dopé. Éyamílo, silok video sogolong mépo dubo, Mising Régam iroi.